पहांदी पारी कुपार लिंगो मावोर फर्स्ट गुरु, इदु गोंडवाना समस्त ओर गुरु। इदु संस्कृति सांप्रदायम बतलते माकुन करिसीतोर। अदु संस्कृति सांप्रदायम ताकसेने ताकसेने नडुम बतल आता इत्तेके, कुपार लिंगो तरवाता माकुन गुरु सेल्लोर। नडुम बोर बोरते गुरु वातेर, अनेक जातितल वातेर। माकुन अनेक संस्कृति तगा माकुन सेवा सेवा पेर सपेन जय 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 सेवाना। ममट वातों सेवा ते नीवा। सेवाना। ममट वातों सेवा ते नीवा। मराठीते बतल इत्तेके, गुरु विना शांति नाही मना। गुरु सेलेके माकुन शांति सेल्ले। समदीरकुन गुरु कंपल्सरी। तो राम राम कृष्ण कृष्ण हरे हरे। बेगे बेगे सोतोम, मोत्तम बतल आता इत्तेके जाति बिचरे माता। जाति उन्दी सरी तगा सेल्ले। अदे समयम तगा हनुमंत दासर मावोर गुरु इदु जातितुन उन्दी कियले। ममोट अदु आयोम रा, मावा सरी अदु आयो रा। मावा सरी इदु आंदु, गोंडवाना सरी इदु इंदी माकुन मार्ग तोहले हनुमंत दासर मुन्ने वातोर। अगटल इदु जंगुबाई दीक्षा स्टार्ट आता। इदु दीक्षा, इदु उन्दी सरी पुड़ता माकुन। दीक्षा इनवाल उन्दी सरी पुड़ता, मावा संस्कृति बताल इनवाल माकुन करे मायले उन्दी सरी। इदु सरी तगा बोर ताकसेर मंतेरो, ऊरकुन समदीरकुन सुख शांति मंता, धन धान्य मंता, समदी मंता। बती अजुन गिर मावेर, अजुन सरी बिचरे मासी मंतेर, ऊर समदीर वायना ई सरी तगा। ई सरी तगा गोंडवाना समाज मोत्तम वातेके, अंटिने ममोट हनुमंत दासन 100 परसेंट ममोट ऊरा सरी ऊरा इदु मंतगे, ऊरा कला मंता, अदु कला सफल मंता इंदी नावा उन्दी, नावा मन भावना अदु। तो समस्त गोंडवाना जाति उन्दी आयना इंदी। ईतल कार्यक्रम प्रति संवत्सरम। नेंड नना फर्स्ट टाइम वातोन नना। वोर अध्यक्ष फोन कीते। अइते नना लास्ट इक दीक्षा पीलवारी मत्तकी मीकुन उन्दी गोष्ठी वेहंतोन नना नेंड। दीक्षात नेटी नना उन्दी गोष्ठी वेहतोन। जंगोबाई नाकुन वच्चे संवत्सरम नाकु इदु जिल्ला तगा नाकु तरंता, नना करुम वांतोन। नना फर्स्ट एडवांसगा वेहसेर मंतोन, नना बारी वेहसेर मंतोन इत्तेके नाकुन बये तगा नम्मकम मंता। नावा भक्ति की रातल मनंता। भक्ति कीता, एदो भक्ति आता, उन्दी पूस महीना कीतोम, आता, इंके मल्ला मावा सरी मोट ताकतोम इतिका कट्टो। भक्ति कीतेके नियम नीति कियाना। अदु भक्ति मीकु, तानगा मीकु बरकत सेल्ले इत्तेके बोरदरी इनवालिन मत्तेके अप्पुडु वेहट नाकु। नना एडवांसगा बारी वेहतोन, अत्तोर नाकु नम्मकम मंता बये तगा। लास्ट दीक्षा नेटी वेहतोन नना। कंपल्सरी नेन करुम ते करुम करीमनगर वांतोन इत्तोन, बती नेन बय्ये नाकुन आदिलाबाद रोपो सीता बे सीता, निर्मल सीता नाकुन ट्रांसफर। इंके नना निर्मल तगा एलआईसी ब्रांच मैनेजर नना। सो आताल शक्ति बय्ये तगा मंता। हनुमंत दासल माकुन चोकोटना सरी तोहतोर। आताल गुरुतुन ममोट इदु मागा, इदु शरीरम तगा मावा आत्मा बच्चोर दिया मनंता, अच्चोर दिया आताल गुरुना सेवा कियले माकुन पुटाना इंदी। समदी गोंडवाना समाज उन्दी आयना इंजी नावा इदे बयेतुन नावा उन्दी रिक्वेस्ट। धन्यवाद।